The basic. Suka masuk apa kita di mata kok. Kan bilang happy, mana yang suka Apa punya Ipal?